Ile by now. Oh, I don't wanna, I don't wanna live my life for you, live my life for you. All over the news, mm, all over the news. Mawe, lubiro tu? Nimwati nkhayiko. Kuchena umwe mtundu mbu. Ichi bwe chana chikwiza mauno. Tazizwa kana maono mchana uchera apa lubiro lubiro kuti panyakhe pe. Enya. Kanga kwamba kuja pano chibwezi chani. Namwe musange chibwezi. Tani wapisawa wandiwona. Oh. Masangenge. Yayi, wize tizakaonereko mwa ŵanthu. Okay. Eish. Mwengonenge ko. Ndawoneka kasonosono pamwe ko yafika. Ya para wiza ndimoti nguno onenge kuni. Para wiza momo niphalirenge. Okay. Nanguphalira kuti wayimbenge. Pangani bendiwe timuonereko. Hello baby. Yeah, nafika tu ine. Uli nkhu? Uli pa geti? Oh, okay, nafika sonosono apa. Wapulika? I love you. I love you too. I'm coming now, now, okay? Mwa, mwa. Bye. Nkhuruta papa, namutora kuli? Katore timuwone mwathu. Nkuoneka mbu? Super ngenge mbambati. Hey, leka nichimbire. Make I play you my cassette, you. Anything you sell is a market, you. Try to dey look from my aspect, you. You dey loud, I'm at the handset, you. Oh, oh. Me, I no fit drag it shine. Oluwa na him be my kanji down. Me, I no dey try reconnect the light. I just want Charlie boy day, me Charlie boy day. Me, na thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comfort me. When these people they come body me. Me, na thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comfort me. When these people they come body me. God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comfort me. When these people they come body me. Me, na thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comfort me. When these people they come body me. It's why I die sometimes. Monile. Yewo baby. Muli uli? Tili makora, muli bwino? Tili makora. Taonga. Ndithu. Monile. Yewo. Muli uli? Tili makora, muli bwino? Tili makora. Taonga. Yewo. Ndithu. Ndongo darling wane awa ndio nananga. Oh yayi, taonga takumanyani. Yayi taonga so namwe. Ndithu. Nimusanganinge sonosono pa time tindagule drink. Kweni nimusanganinge pangagule buda nka drink. Okay, taonga. Love you. Ndithu, I love you too. Chezi kodana mnyane, yeah? Okay, okay. Masukani. Okay, taonga. Tukatosi. Okay. Yayi taonga. Mutemwana na dina msungwana? Eh, na chomene, mutemwa chomene. Oh. Ndithu, palije chachilendo. Kana kuya ko vinandi mukayamba kumphaliraso. Kweni ine nkhumanya kalikose ka iye uyu nde. Oh. Ngakuti mbuna yoya ndipulika. Ako paya. Kokuza ka iwe yetu. Chifukwa ine nkhuphalira niko akafika ine nakutemwani pakuyowoya ndine. Ine ndi munthu wakuti para napulika chinthu chikumalira penepapo. So imwe masukani, kopani ine yayi. Msungwana wangu anyamata uyu. Lekani nangati wakanichitavi. Iwoye, kuna mtemwana lekani chifukwa nayowoya. Nde imwe kwiza pano ni mwana namba 5 na mulikwizira ine. Oh. Kwe pano nina aka wiki. Oh. So nde chitima chikunikora, nde nane nkupenja mwana umwe kuti wakufwasa ngena ivi mufwasira imwe apo ndipo ndingakukora ni makora chomene. Ine ndipo ndingakusamala kuti nasanga mwana umwe mufwasa ngena ivi mulili imwe. Wakuteweza msungwana uyu ngona kuti wakumtemwani yayi. Kuti munthu eti mwana ume ndundu ndundu. Muno dede kunisamusa ine, mene msungwana wa mtundu uli mani.